ئەسسالامۇئەلەيكۇم، ئەركىنكا. گوللاندىيەگە خوش كەلدىڭىز، خوش بولدۇق. سۆھبەتلىرىڭىزنى ئاڭلىدۇق. ئاكا، جىقراق سوئال سورىماقچى ئىدىم سىزدىن، لېكىن پۇرسەت بىرلا سوئال دېگەنلىك ئۈچۈن بىر سوئالدىن توختاپ قالدىم. بۈگۈن مۇشۇ پەرزەنت تەربىيىسى توغرىسىدا يەنە سىز بىلەن بىر ئورتاقلىشاي دېدىم، چۈنكى سىز چەت ئەللەر، ياۋروپاغا مانا ئىككىنچى قېتىملىق كېلىشىڭىز، لېكسىيە سۆزلەپ، بۇ جەھەتتە پەرزەنت تەربىيىسى، چەت ئەلدە قانداق مىللىي كىملىكىمىزنى، مىللىي روھنى يېتىلدۈرگىلى بولىدۇ دېگەن تېمىلاردا لېكسىيە سۆزلەپ، خېلى نۇرغۇن ئۇيغۇرلارنىڭ ئالقىشىغا ئېرىشتىڭىز. رەھمەت. سىز ھەم چەت ئەلدە پەرزەنت تەربىيەلەپ، مۇشۇ جەرياندا ھېس قىلغانلىرىڭىزنى كىتاب شەكلىدە روياپقا چىقاردىڭىز. مېنىڭ ئەمدى ئىككى ئوغلۇم بار. چوڭ ئوغلۇمنىڭ ئىسمىنى ئىبراھىم قويدۇم. يەنى دىنىي تۈس ئالغان ئىسىم. پۈتكۈل ھەممە دىنلىرىمىزدا ئورتاق بولغان پەيغەمبىرى ئىبراھىم ئەلەيھىسسالامنىڭ ئىسمىنى نېمە قىلدىم، يادىكار قىلىپ. ئىككىنچى ئوغلۇمغا ئۇيغۇر دەپ ئىسىم قويدۇم. ئاكاڭغا قاراپ دىنىڭنى ئۇنتۇما، ئۇكاڭغا قاراپ مىللىتىڭنى دەپ، بۇنى يادىكار شەكىلدە قىلدىم-دە. ئەسلى ئۇيغۇر دەپ چوڭدىن قوياي دېسەم، بۇ ياۋروپا ئادەمدە مىللەتنى سورىمىغاندىكىن، دىنىي كىملىك ھەممىنىڭ ئالدىدا ماڭىدىكەن-دە. بۇنى بولغانلىقى ئۈچۈن. ئەمدى مەن بالامنى ۋەتەنگە ئاپىرىپ، ئۇنى كۆرسىتىپ قىلىدىغان ئىمكانىيەت يوق. ئەمدى ئاساسلىقى ئۇيغۇر مۇھىتىدا چوڭ قىلاي دېسەم، ئۇنداق مۇھىتلا بولمىدى. ھەم بالىلىرىم تېخى كىچىك، ھەم ئاستا-ئاستا تەربىيەلەپ كېتىۋاتىمەن. ھەم سىز چەت ئەللەردە ئۆزىڭىز دېدىڭىز، بالىلارنى 50 پىرسەنت ئۇيغۇر قىلالىساق، ئاشۇنداق چوڭ نېمە قىلساق بولىدۇ. ئەڭ چوڭ ئۈمىدنى شۇنداق كۈتسەك بولىدۇ بالىلاردىن دەپ. ئەمدى بىز مانا گوللاندىيەدە شۇ ئەرەبلەر بىلەن تۈركلەرنىڭكى پەرزەنت تەربىيەلەش، شۇلارنىڭ بالىلارنىڭكى قانچىلىك تۈرك، قانچىلىك ئەرەب قىلىپ يېتىشتۈرەلىگىنىگە قاراپ، بۇلار بىر چوڭ بىر جامائەتتە ئەمدى گوللاندىيەدە. بىز ئۇيغۇرلار ناھايىتى بىر كىچىك بىر گۇرۇپپا. بۇنىڭغا قاراپ ئەمدى ئۆزۈمنىڭ بالىلىرىدىن ئەنسىرىدىم-دە، ئەندىشە قىلدىم. ئەمدى سوئالنىڭ ئۆزىگە نېمە قىلساق، ئەمدى سىز بىر قانچە قېتىم بالىلىرىڭىزنى ۋەتەنگە بىر ئەكەلگەن، ئاپىرىپ، ئاشۇ يەرنى يېزىلارنى تارتىپ كۆرسىتىپ، ئۆزىڭىزنىڭ ياشىغان مۇھىتىنى كۆرسىتىپ كەلگەنلىكىڭىزنى ئىلگىرىكى نېمىلىرىڭىز، لېكسىيەڭىزدە سۆزلىدىڭىز-دە ئەمدى. بىزدە ئۇنداق ئىمكانىيەت بولمىدى. ئەمدى سىز بالىلارنى مىللىي روھتا يېتىلدۈرىمىز دەپ، بۇنىڭدىن ئۆزىڭىزنىڭكى بېشىدىن ئۆتكەن تەجرىبىلىرىڭىزنى، ئۇيغۇر دېگەن ئىسىمنى بالىلارغا ئوتتۇرا ئىسىم شەكلىدە قوللىنىپ، ئاشۇ پاسپورتىغا يەنە نوپۇسقا كىرگۈزۈشنى تەشەببۇس قىلدىڭىز. ئەمدى سىز چەت ئەللەردە ئۇيغۇرلار ئۈچۈن ئەڭ كۆپ خىزمەت قىلىۋاتقان، يېزىقچىلىقتا بولسۇن، ئەمەلىيەتلەر قىلىۋاتقان، پۈتۈن نېمىڭىزنى ئۇيغۇر ئۈچۈن دەپ ئاتىغان ئاكىمىز دەپ بىلىمىز. ئەمدى سىز بالىلارنى تەربىيەلەپ چوڭ قىلىپ، ئىككى بالىڭىز ھازىر تۇرمۇشلۇق بولدىغۇ دەيمەن. ياق، ئوغلۇم. ئوغلىڭىز بار، قىزىڭىز بولۇپ قالدى. ئەمدى سىز شۇ ئىككى بالىڭىزنى شۇ 50 پىرسەنتكە يېقىن ئۇيغۇرلۇق روھى بىلەن چوڭ قىلالىدىڭىزمۇ؟ چوڭ قىلالمىدىڭىزمۇ؟ يەنى بالىلاردا قانداق بىر ئۆزگىرىشلەر بولۇپ قىلدى؟ يەنى بالىلارنىڭكى يەنى ئۇيغۇرنىڭ نېمىسىدىن پەخىرلىنىدىغان، ئۇيغۇر نېمىسى ئۈچۈن شان-شەرەپ كەلتۈرىدىغان مۇنداق ئالامەتلەر بارمۇ بالىلاردا؟ مۇشۇ جەھەتتىن بىر بىلىپ باققۇم كېلىۋاتىدۇ، چۈنكى سىزنىڭكى ھازىرقى كۈنىڭىز مېنىڭ كەلگۈسىم-دە ئەمدى. شۇ سوئال. بولدى. مەن ئۇ بالىلىرىمنى 50 پىرسەنت قىلالىدىم دەپ ئويلايمەن. قايسى جەھەتتىن دېسىڭىز، مېنىڭ ئىككىلا بالام، مەسىلەن، يېمەكلىك جەھەتتە ئاساسەن ئۇيغۇرلارنىڭ تامىقىنى يەيدۇ ھازىر. تاماقنى ئېتەلەيدۇ. قىزىم ئېتەلەيدۇ، ئوغلۇم ئېتەلەيدۇ. لېكىن ئۇيغۇرلارنىڭ تامىقىنى باشقا تاماقلاردىن ئۈستۈن قويىدۇ. قىزىممۇ ئۇيغۇرلارنىڭكى شۇ بىز ئادەتتە كۆپ يەيدىغان لەغمەن، پولۇ، مانتا، چۆچۈرە دېگەن تۈگلەرگە تاماقلار ئىنتايىن ئۇستا. ئېتەلەيدۇ. ئوغلۇممۇ بىر نەچچىنى ئۆگىنىۋاپتۇ، ئۆزى ئوغلان. ئاشۇنداق، ئاندىن كېيىن ھازىر ۋەتەن بىلەن بولغان مانا تور ئالاقىسى توختاپ قالدى. بۇرۇن تور ئالاقىسى بار ۋاقىتتا، مانا ۋىچەت نەرسىلەر بار ۋاقىتتا ۋەتەندىكىلەر ئالمىشىپ خەت يېزىشىپ قالاتتى. مەندىن سوراپ، ما گەپنى قانداق ياز، ما گەپنى قانداق ياز، مەن دەپ يۈرۈپ ئەمدى. شۇڭا ئاشۇنداق بولدى. ئەمدى مېنىڭ ئىككى بالامدا بىر خىل ئۇيغۇرلارنىڭكى روھىي ھالىتى بار. مەسىلەن، ئەگەر ھازىر ۋەتەنگە ئاپارسام، يېزىدىكى دېھقانلارنىڭ ئۆيىدە قونالايدۇ. ئاشۇلارنىڭ ئوبرازىغا كىرەلەيدۇ. ئالدى قېتىم ئاپارغاندىمۇ بىز ئۇنى ئاپارغان، كەلپىنگە ئاپارسام، ئىككىسى ئەشەگە دېھقانلارنىڭكى موتوسىكلىتىنى مىنىپ، كەلپىندە بىر قەدىمكى شەھەر باركەن، ئەشەگە بېرىپ كەلدى. بېرىپ كەلگەن چاغدا پۈتۈن باش كۆزى توپىغا كۆمۈلۈپ كېتىپتۇ. ئىككىسىنىڭ، ئوغلۇم قاسىم بىلەن قىزىمنى پەرق ئېتەلمەي، مەن چەتتە سۇ ئەكىپ بېشىغا قۇيغان مەسىلەن. ئاشۇنداق ياشىيالايدۇ بۇلار. شۇنچىلىك ھۇزۇرلىنىپ، شۇنچىلىك ھاياجانلىنىپ، ئاشۇنداق كەپتۇ ئەمدى. شۇڭا ئاندىن كېيىن مۇشۇ خۇشاللىق ۋە نەپرەت ئىشلىرىدا بىزدە ئورتاق قالسا، ئورتاقلىشىپ تۇرىدۇ، ئۇيغۇرلارنىڭكى خەۋەرلىرىگە ناھايىتى كۆڭۈل بۆلىدۇ. ئاندىن كېيىن كەلگۈسى توغرىلىقمۇ، كەلگۈسى توغرىسىدا ئۇيغۇرلار ھەققىدە پىلانلىرى بار بۇلارنىڭكى. ئاشۇنداق پىلان تۈزۈۋاتىدۇ. بىز شۇنچە قىلدۇق ئەمدى. شۇنچە قىلدۇق. ئەسلىدە ئۇنى جىق قىلالىغان بولسا ياخشى، بىز مۇشۇنداق تىرىشتۇق. ئۆيدىكى ئۇيغۇرچە، ئۇيغۇر تەربىيەسىدىن باشقا، سىز دېگەندەك، بۇرۇن يول ئۇچۇق ۋاقتىدا 2 يىلدا بىر قېتىم ۋەتەنگە ماڭدۇرۇپ تۇردۇق. ئەڭ ياخشى تەربىيە شۇ چاغدا بولدى. باشلانغۇچ ۋاقتىدا يۇرتقا بېرىپ قايتىپ كەلگەن چاغدا ئىنگلىزچە پۈتۈنلەي ئۇنتۇپ قېلىپ، بىر قېتىم ئوغلۇم قايتىپ كېلىپ، دوستلىرى يوقلاپ كەپتىكەن. ئاستا قېشىمغا كېلىپ، «دادا، سەن ياخشىمۇ؟» دېگەن نېمە دەيدۇ دەپ سورىدى. باشلانغۇچتا ئوقۇۋاتىدۇ. ئاشۇ گەپلەرنى دەپ ئۇنتۇپ قاپتىكەن. ئەمدى ئەھۋال شۇنداق. بۇ ئۇيغۇرچە قىممەت قارىشىنى ئۆيدە بىراز يېتىلدۈرگىلى بولىدۇ. لېكىن ئۇيغۇرلۇق روھىنى ئۆيدە يېتىلدۈرمەك تەس. بۇ نېمىشقا دېسىڭىز، بۇ ئۇيغۇرلۇق روھىنى دەرسخانىدا يېتىلىدىغان نەرسە ئەمەس. يالغۇز ئۆي ئىچىدىمۇ ھەم شۇنداق. بۇنى بىر ئاشۇنداق بىر جەمئىيەت ياشاش كېرەكچۇ. ئاشۇنداق بولغاچقا، ئۇيغۇرلارغا چەت ئەلدە كەمچىل بولۇپ قالغان نەرسە شۇ. شۇڭا ئەگەر قەيەردە بىر كۈچلۈك ئۇيغۇر جامائىتى بەرپا قىلىنغان بولسا، ئۇ يەردىكى ئۇيغۇرلاردا ئۇيغۇرلۇق روھى، ئۇيغۇرلۇق نەرسىلىرى بىراز كۆپرەك تېپىلىدۇ. ئايرىم ياشىغانلاردا ئاساسەن يوقاپ كەتكەن ئەھۋال ئىنتايىن ئېغىر. مەسىلەن، بەزى يات بىر يەردە ئايرىم ياشىغان ئۇيغۇرلار بار. ئۇلارنىڭكى بالىلىرىنىڭكى قارىسىڭىز، پۈتۈن ئۇيغۇرنى تاپالمايسىز ئانچە ئۇلاردا. مەيلى پاراڭلىشىشتا بولسۇن ياكى ئىدىيىسىدە بولسۇن تاپالمايدۇ. مۇشۇنداق بىر ئەھۋال بار ئەمدى. شۇڭا بالىلاردا ئۇيغۇرلۇقنى يېتىلدۈرۈشنىڭكى بىر ياخشى ئۇسۇلى شۇ ۋەتەنگە پات-پات ماڭدۇرۇپ تۇرۇش. ئاللا بۇيرۇسا، يۇرت قايتىدىن ئېچىلسا، چەت ئەلدىكى ئۇيغۇرلارنىڭكى بۇ جەھەتتىكى غېمى زور دەرىجىدە ئازايدۇ دەپ ئويلايمەن. ئەمدى مېنىڭكى بۇ يەرگە كەلگەن ئۇيغۇرلۇق روھى دېگىنىمىز ھەم ئۇيغۇرلۇق مىللىي روھنى سەل ئۇ دەرىجىدە ئەمەس. ئەمدى بۇ دېگەن، ئەمدى بىر مىللەت، بىر ئادەمنىڭكى ھېلىقى نېمە دەيمىز، ئەسلىدە مەن ئىككىسىنى ئارىلاشتۇرۇپ قويدۇم. شۇ قىممەت قارىشى ئاساسلىقى. قىممەت قارىشى كۆپلىگەن ساھەدە ئىپادىلىنىدۇ، ئەلۋەتتە، مەن دېگەندەك، يالغۇز دۇنيا قارىشى ئەمەس، يەنە شۇ ئۆرپ-ئادەت، ئۆرپ-ئادەت، ئاندىن كېيىن يېمەكلىك، مەدەنىيەت، مۇشۇنىڭكى ھەممىسى ئىپادىلىنىدۇ ئەمدى. مەسىلەن، مېنىڭكى بالىلىرىم، ئۆتكەندە بىر ئانا پىشتى دېگەن بىر ياشلارنىڭ پروگراممىسى چىققان. ئۇنى بىز ئۆيگە كەلسەم، شۇنى كۆردى بىزنىڭكى بالىلار، نەۋرىلەر، قالغان باشقا نەۋرىلىرى بىرلىكتە. بۇ ياشلار بىزگە قارىغاندا بەكرەك كۈلۈپ كېتىپ بارىدۇ قارىسام. مەن شۇنىڭغا ھەيران قالدىم. ئۇلار بىرسىنى قالدۇرماي كۆرىدىكەن-دە، بىز ئۇنداق كۆرمەيمىز، بالىلار ھېچنېمە قالدۇرماي كۆرىدىكەن. مەن شۇنى قاراپ بەك خوش بولۇپ قالدىم. ئەمدى بۇنى نېمە قىلىشىمدىكى، مىللىي روھ دېيىشىمدىكى، مەن بۇ چەت ئەلدىكى ئۇيغۇرلارنىڭكى پائالىيەتلىرىنى خېلى كۆرىمەنچۇ. مەسىلەن، مۇشۇ ئەركىن ئاسىيا رادىيوسىدا بىر ۋاقىتلار مۇشۇ ئاۋسترالىيەدىكى بىر ئەر-ئايالنى زىيارەت قىلدى. بۇ ئەر دېدىكى، ئەر-ئايال ئىككىيلەن، بىز مۇشۇ بالىمىز تۇغۇلغاندىن تارتىپ بالىمىزنى نامايىشقا ئەپ چىقاتتۇق دەيدۇ-دە. ئۆزىنى بىلگەندىن تارتىپ. شۇنىڭدىن كېيىن بۇ بالىدا ئەمدى مىللىي روھ ئاشۇ ئاستا-ئاستا ئاشۇنداق يېتىلىپتۇ-دە ئەمدى. ئەمدى ئۇ قىزلار مەكتەپنى ئوقۇش جەريانىدا ئۇيغۇر ئۈچۈن نېمە قىلىدىغان، ئۇيغۇرنىڭكى داۋاسى توغرىسىدا سۆزلىشىدىغان، ئەمدى بۇلار ھەقىقىي مىللىي روھ نېمىسى، ئۇيغۇر مىللىي قىممەت قارىشى ئانداق يېتىلدۈرۈلدى-دە، ئەمدى بۇ نەرسىدىكى. ئەمدى ئۇنىڭدا خېلى جىق نەرسىنى سۆزلەپتىكەن، مېنىڭ ئېسىمدە قالماپتۇ. مەن ئاشۇنى قاراپ، ئاشۇلاردىن بىر ئۆرنەك ئالسام بولغۇدەك دەپ ئويلاپ قالدىم. ھەم بالامغا كېيىنكى كۈنلىرىدە ھەم بىر يادىكار بولۇپ قېلىشى. مەسىلەن، چوڭ بولغاندا ئەمدى بالام چوڭ بولدى، بۇ ياۋروپادا، نېمىشقا دادام ئاپامدىن، دادا، سەن بىلەن ھېچقانداق ئۇرۇق تۇغقىنىمىز يوق، يا تاغىمىز يوق، چوڭ دادىمىز، چوڭ ئاپىمىز، ھېچنېمىمىز يوق، مۇشۇنداق قانداق دەپ قالسا، شۇ بالامغا دېگەندەك ئىككى ئىسىم، شۇ بىز بىرىنچىدىن ۋەتەن ئۇيغۇر بولۇپ قالغانلىقىمىز ئۈچۈن، مۇسۇلمان قالغانلىقىمىز ئاساس ئۇيغۇر بولۇپ قالغانلىقىمىز ئۈچۈن بىز بۇ كۈنگە كەلدۇق-تە، ئۇيغۇر. بۇ كۈنگە كەلگەندە زېمىن يۇرتىمىزدىن قوغلىنىپ چىقىپ، چەت ئەل سەرسان سەرگەن قىلىش سەۋەب بۇ. نېمىسىدىن كېيىن. دېسەم، بالام، دادا سەن نېمە ئىش قىلدىڭ دەپ قاپ قالسا، شۇڭا بۇ قېتىملىق قىلغان پائالىيەتلىرىمنى شۇ بالىلارنىڭ كەلگۈسىدە بىر تارىخ ئىسپات شەكلىدە كۆرسىتىدىغانغا، بۇنى شۇنداقلا مىللەتنىڭ بىر خىزمىتىنى قىلىش ئۈچۈن ئۆزۈمنىڭ بېشىغا كەلگەن مەسىلىلەرنى بىر مىللەتنىڭ تەقدىرى بىلەن بىرلەشتۈرۈپ، مانا يالغۇز كىشى نامايىشىنى ماقۇل شەكىلدە ئېلىپ چىقتىمدا. ئەمدى ئاشۇ ئاۋسترالىيەدىكى باشقىلار ماشىنىدا ئولتۇرۇپ، ئەمدى مىللىي روھنى مۇشۇ نامايىش مەيدانلىرىدا مارقا كېتىلسە بالىلار ئەڭ ياخشى يېتىلىدىكەن دەپ. بۇ جەھەتتە سىزنىڭ كۆز قاراشلىرىڭىز، ئەمدى مەسىلەن، ياكى ئەمدى سىز بۇرۇن نامايىش قىلىپ قالغان ئۇنى بىلمەيمەن. ئاشۇنداق ئاپىرىشنىڭكىنى قانداق ئۈنۈمى بولىدىغاندۇ سىزچە؟ ئۇ بالىلارنى نامايىشقا قاتناشتۇرۇش مىللىي كىملىك تەربىيەسىنىڭكى بىر قىسمى. ئۇنىڭدا بالىلار بىر قانچە نەرسىنى بىلىۋالالايدۇ. مەسىلەن، ئەشەگە نېمىشقا چىقتى دېگەن ئاش بىر سوئالنىڭ جاۋابىنى بىلىدۇ. سورايدۇ ئۇلار، ئۇنى ئۇقىدۇ. ئاشۇنداق ئۇيغۇرلارنىڭ بېشىغا زۇلۇم كېلىۋاتقانلىقى، ئادالەتسىزلىك بولۇۋاتقانلىقى، ئۇيغۇرلارنىڭ ئۈستىدىن ئىنسان قېلىپىدىن چىققان جىنايى ئىشلارنىڭكى يۈز بېرىۋاتقانلىقى، مۇشۇ ئىشتىن خەۋەر ئالىدۇ. ئۇيغۇرلارغا كىم زۇلۇم سېلىۋاتىدۇ، قانداق زۇلۇم سېلىۋاتىدۇ، قەيەردە زۇلۇم سېلىۋاتىدۇ دېگەن نەرسىدىن خەۋەردار بولىدۇ. شۇڭا بۇ مىللىي كىملىك تەربىيەسىنىڭكى بىر قىسمى بولالايدۇ. شۇڭا ئۇ ناھايىتى ئەھمىيىتى بار ئىش. ئەمدى مۇشۇ بىر 10-20 يىلنىڭ ئالدىدا بىر يەھۇدىي بىر كىتاب يازدى. بالىلارنى مىللىي كىملىكتە چوڭ قىلىش، بېقىپ چوڭ قىلىشتا. مەن مۇشۇنداق ئىشلاردا يەھۇدىينى كۆپرەك تىلغا ئالىمەن. سەۋەبى نېمە دېسىڭىز، دۇنيادىكى باشقا تەرەققىي قىلغان ئەللەردىكى كۆپىنچە مىللەتلەر مىللىي كىملىك تەربىيەسى دېگەن نەرسىنى ئۇنتۇپ كەتتى ھازىر. نېمىشقا دېسىڭىز، بۇ ئىش زۆرۈرىيەتتىن قالدى. ئەگەر بىر مىللەت مۇستەقىل بولۇپ، ئۆزىنىڭ دۆلىتى بار، ئۆزى شۇنداق ئەركىنلىك ئىچىدە ياشىسا، بۇ مىللىي كىملىكنى تولا تەكىتلەشنىڭ ھاجىتى قالمايدۇ. مىللىي كىملىك قانداق ۋاقىتتا ۋۇجۇدقا چىقىدۇ دېسىڭىز، بىر مىللەت كىشىلىرى توپلىشىپ، كۈچىنى بىرلەشتۈرۈپ، ئۆزىنى قوغداشقا توغرا كەلگەن چاغدا مىللىي كىملىك مەسىلىسى ئوتتۇرىغا چىقىدۇ. ئۇنداق بولمىسا ئوتتۇرىغا چىقمايدۇ. مەسىلەن، ئامېرىكىدا باراۋەرلىك ئىنتايىن كۈچلۈك دۆلەت ئامېرىكىدا. قانۇن بار، بەك قاتتىق قانۇن بار. شۇڭا ئۇ يەردە سىز ھەر قانداق بىر يىغىنغا بارسىڭىز، 50-100 مىللەتلەرنى كۆرەلەيسىز. چىرايىدىن كۆرەلەيسىز. لېكىن ئەمەلىيىتىدە ئۇنداق نەرسىلەر قەتئىي گەۋدىلەنمىگەن. ئۇ مىللەت، بۇ مىللەت دەيدىغان ئۇقۇم ئانچە يوق، دېمەيدۇ، تىلغا ئالمايدۇ. ھېچكىم سېنىڭ مىللىتىڭ كىم دەپ سورىمايدۇ ئاسانلىقچە. ئامېرىكىدا بىراز چەكلەنگەن شىركەتلەردە سوراش. يېقىنلىرى مەن سېنىڭ مىللىتىڭنى سورىسام بولامدۇ دەپ دىققەت قىلىپ سورايدۇ، سورىمايدۇ. ئاشۇنداق بۇ زۆرۈرىيەتتىن قېلىپ قالغان. لېكىن ماۋۇ يەھۇدىيلار تارىختا ئىنتايىن كۆپ چەتكە قېقىلىپ، ئېزىلىپ ئۆتكەن مىللەت بولغان بولغاچقا، بۇلار مىللىي كىملىك تەربىيەسىنى ھازىرمۇ تەكىتلەيدۇ. شۇڭا بۇ ۋاقىتتا تەتقىقات ئېلىپ بارغانمۇ ئاشۇلار. شۇڭا ھازىر بىر تەتقىقاتچى ئۆزىنىڭكى ئۇزۇن مۇددەتلىك مائارىپ تەجرىبىسى، ئاندىن كېيىن ھازىرقى ئىلمىي بىلىملەر ئاساسىدا، مىللىي بالىلاردا قانداق قىلساق مىللىي كىملىك تەربىيەسىنى ئېلىپ بارالايمىز دېگەن نەرسىلەرنى يەكۈنلەپ چىقتى. ئۇنىڭ بىرىنچىسى ئاتا-ئانا ئۈلگە بولۇش. ئەگەر سىز بالىڭىزنى ئۇيغۇر تەربىيەلىمەكچى بولسىڭىز، ئۆزىڭىز ئۇيغۇر بولۇپ ياشاڭ. بىرىنچىسى بۇ. ئىككىنچىسى دىنىي تەربىيە. دىنىي تەربىيەدە يەھۇدىيلار سەل ئالاھىدىرەك باشقا مىللەتكە قارىغان چاغدا. نېمىشقا دېسىڭىز، يەھۇدىيلارنىڭكى دىنى ئۆزىنىڭ دىنى بۇ. ئۆزىنىڭ تىلىدا ئۆگىنىدۇ. ئۇلارنىڭكى دىن، ئۆرپ-ئادەت، مەدەنىيەت، نۇرغۇن نەرسىلەر بىرلىشىپ كەتكەن. مۇشۇنىڭ ھەممىسى ئاشۇلارنىڭكى تەۋرات كىتابىغا يېزىلدىغۇ. شۇڭا بۇلار دىن ئۆگەندۇق دېگەن ۋاقىتتا ئەمەلىيەتتە ئۆرپ-ئادەت، ئەخلاق، مەدەنىيەت ھەممىسى تەڭ ئۆگىنىدۇ بۇلار. شۇڭا بۇ يەردە ئىككىنچىسىگە دىننى قويۇپ قويغان. ئۈچىنچىسى، ئۇيغۇر جامائىتى بەرپا قىلىش. ئۆز مىللىتىنىڭ جامائىتىنى بەرپا قىلىش. توپلىشىپ ياشاش. ئاشۇنداق بىر مۇھىت بولغاندا ئاپايتىمەن دېگەندەك، مۇشۇنداق مىللىي كىملىكنىڭ بىر قىسىم ئېلېمېنتلىرىنى باشقا ئۇسۇلدا ئۆگەنگىلى بولمىغانلىقى ئۈچۈن، پەقەت بىللە بىر يەردە ياشاش ئارقىلىق ئۆگىنەلەيدۇ. بۇ ئۈچىنچىسى. تۆتىنچىسى، بالىلارنىڭكى ئۆزىنىڭكى مىللىي، ئۆزىنىڭكى جامائىتى تەشكىللىگەن ھەر خىل پائالىيەتلەرگە كۆپلەپ قاتناشتۇرۇش. بۇ ناھايىتى چۈشىنىشلىك. مەسىلەن، ئۇيغۇرلار توپلىشىپ ياشىغان يەرلەردە يازلىق دالا، يازلىق پىكنىك دەيمىز، دالا سەيلىسى، ھەر خىل پائالىيەتلەر بولىدۇ. ياكى مۇسابىقە، كىچىك بالىلار مۇسابىقىسى، نورۇز بايرىمى، قۇربان ھېيت، روزا ھېيت دېگەن نەرسىلەردە ئۇلارنىڭ يىغىلىشى بار ئەمدى. ئاشۇنداق يەرلەرگە كۆپلەپ ئاپىرىش. بۇ تۆتىنچىسى. بەشىنچىسى مىللىي مائارىپ. مىللىي مائارىپ دېگەن نەرسە چەت ئەلدىكى ئۇيغۇرلارغا چۈشىنىشكە بىراز تەس بولسا كېرەك. ئەگەر ئامېرىكىنى مىسالغا ئالساق، ئامېرىكىنىڭكى چوڭ شەھەرلىرىنىڭ ھەممىسىدە يەھۇدىي مەكتەپلىرى بار. ئۇنىڭكى مۇئەللىملىرى پۈتۈنلەي يەھۇدىي. ئاشۇنداق بىر يەھۇدىي مۇھىتىدا دەرس ئۆتىدۇ ئۇلار. ئاندىن ئۇ مەكتەپلەردىكى سۈپىتى ئىنتايىن يۇقىرى. ئادەتتىكى مەكتەپلەردىن يۇقىرى. قىممەت. قىممەت. ئاشۇنداق بولسىمۇ يەھۇدىيلار ئۆزىنىڭ بالىلىرىنى ئاشۇنداق مەكتەپلەرگە بېرىدۇ. شۇڭا مۇشۇنداق مائارىپتا چوڭ بولغان چاغدا مىللىي كىملىكنى يېتىلدۈرۈشكە ئىنتايىن زور پايدىسى بار. مۇشۇنداق بەش نەرسىنى يەكۈنلەپ چىقتى. بۇنىڭدىنمۇ بىزنىڭكى پايدىلىنالايدىغان نەچچىلىرى، نەچچە ماددىسى بار بۇنىڭ ئىچىدە ئەمدى. ھازىر ئەمدى مۇشۇ كانادا، ئامېرىكا، ئاۋسترالىيە، بىر قىسىم دۆلەتلەردە ئۇيغۇرچە مەكتەپ قۇرۇلۇۋاتىدۇ. مەسىلەن، مۇشۇنىڭكى بەشىنچى شەرتى ئاشۇ، شۇ بەشىنچى شەرتى ئاشۇنداق مەكتەپ مىللىي مائارىپ ئوقۇتۇشتا، يەنى مۇشۇ نەرسىلەرنى قىلىش ئارقىلىق بالىلاردا مىللىي كىملىكنى بىلىدۇ. ئەمدى ھازىرقى بىزنىڭكى ئەھۋالىمىز ئەمدى ھېچقانداق بىر ئوخشىمايدۇ-دە. مەسىلەن، سىز بۇ ئىسرائىلىيەلەرمۇ ئۆزىنىڭ دۆلىتىنى قۇرۇپ بولغاندىن كېيىن، باشقا ئاساسىي ئۆزى بىر پروگراممىنى قويالىدۇ-دە، ھەممىسى بىر مېتودتىن بىرنى. ئەمدى بىز مۇنداق دېسەك، مائارىپ تەربىيەسىنى قىلىدىغان بىر نەرسىمىز يوق. سىزنىڭ بالىڭىز ئامېرىكىدا چوڭ بولدى، مېنىڭ بالام گوللاندىيەدە، يەنە مەسىلەن باشقا يەردە چوڭ بولغان بىلەن، بىزنىڭكى ھەر قايسى تەرەپنىڭ بۇ زامانىۋى مائارىپى بىزگە ئۇيغۇر تىلى، تارىخ، ئۆرپ-ئادەت، مەدەنىيەت بۇ نەرسە ھېچقانداق مائارىپ بېرەلمەيدۇ. بۇنى بىلىدىغان پەقەت ئۇيغۇر مائارىپى. يەنى بۇنى ھەممىمىز ئېغىزدا سۆزلەيمىز، لېكىن ئەمەلىي رېئاللىق ئېلىپ چىقالمايۋاتىمىز-دە بۇ نەرسىلەرنى. مەكتەپ قۇرىمىز دەپ باقتۇق، ئانا تىل دەرس ئۆتىمىز دەپ باقتۇق. مەن مۇشۇ گوللاندىيە مائارىپ جەمئىيىتى ئاچقاندىن بېرى ئىككى يېرىم يىل بالىلار دەرس ئۆتۈپ، بىر يىلدا بالىنىڭ ساۋادىنى چىقاردىم، كىتاب قولىغا يەتكۈزدۈم. بۇ ئاسان ئەمەسكەن، تەسكەن ئەمدى. ھەقىقەتەن تەس ئىشكەن. ئەمدى مەن ئاشۇ بالىلار ئولتۇرۇپ ئويلاپ نېمە قىلىپ قالدىم، جىق كۆزەتتىم. ئەڭ ياخشى بالىلار مىللىي روھ ئويغىتىدىغان نەرسە بىزنىڭ پائالىيەت قىلىپ قالسا جىق ئادەملەر ئەكەلمەيدۇ بالىلارنى. مەسىلەن، قىلىۋاتىدۇ، مائارىپ جەمئىيىتى قىلىۋاتىدۇ. ھەر قېتىمدا پائالىيەت قىلىپ قالسا كېلىدىغان ئادەم يوق. جىق يوق-دە. يا ئۇ كەلگەن خەقتىن پۇل ئالمايدۇ، ھەممىنى ھەقسىز چىقىرىپ قىلىۋاتىدۇ. نۇرغۇن يەر قۇرۇق قالىدۇ، خەقلەر كەلمەيۋاتىدۇ. يەنى بىزنىڭ دېگەن مىللىي روھىمىز، ئۇيغۇرنى قوغدايمىز دەپ پەقەت ئېغىزىمىزدا شەكىللا ئالىۋاتىدۇ، ئەمەلىي ھەرىكىتىمىز چىقىپ چىقمايۋاتىدۇ بۇ نەرسىلەرنىڭكى. شۇڭلاشقا ئەمدى رېئاللىققا قايتساق، بىزنىڭكى ھازىرقى ئەڭ مىللىي روھ يېتىلىدىغان نەرسە ئاشۇ نېمە ئىكەن؟ نامايىش مەيدانى ئىكەن-دە. مەسىلەن، ھازىر مېنىڭ بۇ چوڭ ئوغلۇم شۇنداق بايراقنى كۆرۈپ تۇرۇپ قالسا، مەسىلەن، ۋۇي نامايىش دەپ كۆز ئالدىغا كېلىدۇ-دە، نامايىش بارامدۇق دەيدۇ. مەسىلەن، تۈنۈگۈن تۈركىيەدىن ئۆزى كەلىۋاتىدىكەن كۆك. مۇشۇ بايراقنىڭ رەڭگى ئۆزى. شۇنى ئېكىپ ئېچىپ بولسا، ۋوي نامايىش دەپتۇ. يەنى بالا شۇ كۆك نەرسىنى كۆرسە، بايراق كۆز ئالدىغا كېلەمدىكەن، نامايىش دەپ كۆز ئالدىغا كېلىدىكەن-دە، شۇنى قاراپ بالام شۇنى ھېس قىپتۇ دەپ ئويلىدىم. بۇنىڭكى داۋاملىق ئاشۇنداق نامايىش دەپ قالسىمۇ ئېچىقسام بولغۇدەك بالامنى دەپ، بۇ ئەمدى مىللىي روھنى يېتىلدۈرۈشنىڭ بىرىنچى شەرتى بالامدا ئاشۇ ئۇيغۇرلۇقنى، مەسىلەن، ئۇيغۇر نېمە ئۈچۈن مەن مۇشۇ گوللاندىيەدە، مۇشۇ ئاتا-ئانامدىن باشقا ھېچ نېمەم يوق، مۇشۇ يەرگە كەپ قېلىپ قالدى دېگەن سوئالنى ئاشۇنداق تولۇقلاش ئۈچۈن بۇ ئىشنى ئالدىنقى ئورۇنغا قويسام بولىدىكەن. ئەمدى چۈنكى بىزنىڭ شارائىت ھېچقانداق مەيلى ئەرەبنىڭكىگە، مەيلى تۈركنىڭكىگە، مەيلى بۇنىڭ ئوخشىمايدۇ-دە بۇ نەرسىلەر. ئەمدى سىزنىڭكى ما گېپىڭىزنى ئەينەن قوبۇل قىلىش ئۈچۈن ئالدى بىلەن مىللىي روھ دېگەنگە ئېنىق بىلىش كېرەك. ھازىر سىز دەۋاتقىنىڭىز ئەمەلىيەتتە مىللىي روھ ئەمەس، مىللىي كىملىكنى دەۋاتىسىز. ئەلۋەتتە مەن ئەمدى ئۇ بىر توپ ھېلىقى مىللىي روھ بولغان ئۇيغۇر تارىخى، ئۆرپ-ئادەت، مەدەنىيەت، ھەممە نەرسە ئۆز ئىچىگە كىرىدۇ، ھەممە نەرسە. لېكىن ئۇنى ھەممىنى قىلىپ بولغىلى بولمايدۇ. ئەمدى ئۆيدە قىلىمىز بالىلارغا نەرسىلەرنى، تاماق ئېتىش، ئۇيغۇرچە ياشاش، ئۇ بىر نەرسىنى قىلىمىز-دە، لېكىن يەنە بىر مىللىي روھ بار-دە، ئىنساننىڭكى ئىچكى دۇنياسىنى پارتلاپ چىقىرىدىغان، ئۆزىنىڭ ئۆزىگە قايتۇرىدىغان. بۇنى ئەمدى مەن ئازراق يا نېمە قىلىۋالدىممۇ، مەخسۇس بۇنى كىم بىلمەيمەن. ئەمدى بۇ مەن مۇشۇنداق قىلسام بولىدىكەن دەپ، بۇ پەقەت مېنىڭ ئۆزۈمنىڭكى كۆز قارىشىمدا، ئەمدى بالىلار مىللىي روھ مۇنداق قىلساق دەپ. بولمىسا بىزنىڭكى داۋا ئىشلىرىمىز ياشلاشتۇرۇشى مۇنداق قىلىپ قالساق، چوقۇم مۇشۇ يېتىلگەن بالىلارغا پەرزەنت ئېھتىياجىمىز بار-دە. سىزنىڭكى دەۋاتقىنىڭىزنىڭكى بىر قىسمى مىللىي روھقا كىرىدۇ، لېكىن تولۇق ئەمەس. ئەگەر ئۇيغۇرلارنىڭكى مىللىي روھىنى تەكشۈرسىڭىز، تارىختىكى ئوخشىمىغان دەۋردە ئۇنىڭكى ئوخشىمىغان تەركىبىي قىسمى بولغان. سىزنىڭكى ھازىر مانا نامايىشقا قاتنىشىش ئارقىلىق ۋۇجۇدقا كەلتۈرگەن مىللىي روھ ئۇنىڭكى مەلۇم بىر قىسمى، تولۇق قىسمى ئەمەس. ئۇنىڭ ئالدىدىكى سىز دېگەن مەسىلىگە كەلسەك، بىر قىسىم ئۇيغۇرلار ئاشۇنداق بالىسىنى بىز ئۇيۇشتۇرغان پائالىيەتكە ئەكەلمەيدۇ، بۇ دەيسىز. بۇ مۇھىم، بۇ مەسىلە مۇھىم. ئەمدى ئۇيغۇرلارنىڭكى تەقدىرىنىڭكى قانداق بولۇشى، بۇنىڭدىكى قانداق بولۇشىنى ئۇيغۇرلارنىڭكى تاللىشى بەلگىلەيدۇ. مىللەتنىڭ تاللىشى بەلگىلەيدۇ. ئەمدى مىللەتنىڭكى تاللىشىنى مىللەتنىڭ ھەر بىر ئەزاسىنىڭ تاللىشى بەلگىلەيدۇ. ئەگەر ئۇيغۇرلار تۈگەپ كەتسىمۇ مەيلى دېمەيدىكەن، ئەگەر ئاشۇنداق بىر پوزىتسىيەدە ياشاۋاتقان بولسا، بالىسىنى ئۇيغۇرلارنىڭ پائالىيىتىگە ئەكىرىش كېرەك. ئەمدى ئەكەلمىگەنلەرنىڭكى بۇ ئىشقا نىسبەتەن كۆز قارىشى قانداق بىلمەيمەن، لېكىن مېنىڭ چۈشىنىشىمچە، ئەگەر سىز ئۇيغۇرلار يوقاپ كەتسىمۇ مەيلى دەپ ئويلىمىسىڭىز ياكى ئۇيغۇرلارنىڭ يوقاپ كېتىشىنى خالىمىسىڭىز، بالىڭىزنى چوقۇم ئۇيغۇرلارنىڭ پائالىيىتىگە ئەكىرىڭ. ئەگەر ئۇنداق، سىزگە قارىتىپ، مەن ئومۇميۈزلۈك دەۋاتىمەن، سىز ئەكىرىسىز، مەن ئومۇميۈزلۈك دەۋاتىمەن. شۇڭا بالىلارنى ئاشۇنداق ئۇيغۇرلار ئارىلىشىدىغان پائالىيەتكە ئەكىرىش ئىنتايىن مۇھىم. ئەمدى مەسىلەن، ئۆتكەندە ما بېلگىيەدىكى 5000 كىشى نامايىشقا ئامېرىكىدىن بىرەيلەن كەپتىچۇ. كېلىپ بۇ كىتاب لازىم دەپتىكەن، كىم كىتاب دېسە، مېنى كۆرسىتىپ قويۇپتۇ، گوللاندىيەگە تېلېفون قىلدى. كەلدى ئۆيگە-دە. شۇنداق خوش بولدۇم. ئۆيگە پاراڭ كىتابلارنى قىلىپ، بۇ بىتتا كىتاب ئالىمەن دەپ كەپتىكەن-دە ئەمدى. بۇ كۈن كەپ، بىر 20 پارچە كىتاب ئېلىپ كەتتى مەندە. لېكىن بىر كېچە پاراڭلاشتۇق. ئۇدۇم مۇشۇنداق مىللەت، روھ، مۇشۇ مىللەت توغرىسىدا پاراڭلىشىپ قالدۇق. ئۇ دېدى، مەن ئامېرىكىنىڭ بىر چەت يېرىدە ياشايمەن. نامايىشقا ئاشۇ باراي دەپ بارغانتىم دەيدۇ. مۇشۇ خىتاينىڭ مۇشۇ زۇلۇمىغا قىلماي بالامنى ئاپاردىم. بالام ئاجايىپ ئاشۇ بارغاننىڭ ياقى روھىدا باشقىچە ئۆزگىرىش بولدى دەيدۇ ئەمدى. بىز قانداق بىر مىللەت، نېمە ئۈچۈن بۇ كۈنگە كەپ قالغان ئاشۇ نامايىشتىن بالام ھېس قىلىدىغان دەيدۇ. شۇنىڭ ياقى ئۇيغۇرنىڭ نېمىسى ئاكتىپ قىلىدىغان، ماقالە يازىدىغان، مەكتەپتە ئاكتىپ قىلىدىغان قاپ قالدى دەپ، ئۇ ئۆزىنىڭ ئەمەلىي تەجرىبىسىنى سۆزلەپ بەردى-دە. ئەمدى ھەممە ئادەمنىڭكى مىللىي روھ يېتىلىش بۇ بىر نەرسە ئوخشىمايدۇ. ئەنە بۇ مېنىڭكى بىر خاس ئۆزۈمگە چۈشكەن بىر مېتودىم ئەمدى. ئىللا ھەممە ئادەم ئۇيغۇر مەندەك قىلسۇن دېمەيمىزكەن. بۇ سىزنىڭ يا بىر تاللىشىڭىز يولى، مېنىڭ تاللىشىم يولۇم. ئاشۇنىڭكىنى ئاۋسترالىيەدىكى ئاكىمىزنىڭكى كىچىك بالىسىنى نامايىشقا ئېلىپ چىقىشى، ئاشۇ بالىنىڭ ئۆزىدىكى مىللىي روھنىڭكى يېتىلىشىنىڭكىنى سۆزلەپ بەرگەندىكىن، مەن مۇشۇنداق قىلسام بولىدىغان ئوخشايدۇ دەپ، بۇنى ئۆزۈم بىر تاللاش قىلىۋالدىم-دە. ئەمدى مەسىلەن، ھازىر سىزنىڭ بالىڭىز مۇشۇ ئۇيغۇرنىڭ ھازىر ئەھۋاللىرىدا سىز بىلەن پاراڭلىشىپ يا بىر ماقالە يازىدىغان ئۇيغۇرلارغا مۇناسىۋەتلىك. چۈنكى ياخشى ئىشلەيدۇ، تىلى ياخشى، دۆلەتنىڭ سىستېمىسىنى ياخشى چۈشىنىدۇ. مۇشۇنداق پائالىيەتلەر قىلغان نېمىلەر ئاكتىپمۇ دەيدۇ ئەمدى. ئاكتىپ، ئەمدى مېنىڭكى ئوغلۇم بەك ئالدىراش يەردە ئىشلەيدۇ. كۆپىنچە سىرتتا خىزمەت بىلەن ئۇ بۇ يەرگە كېتىپ قالىدۇ ئەمدى. ئىمكانىيىتى بولسا قاتنىشىدۇ، مەسىلەن، بەش ئىيۇل ۋەقەسىدىن كېيىن نامايىش بولغاندا بالىلىرىمنى ئىككى-ئۈچ قېتىم بىللە ئاپارغان مەن. شۇ يەرگە باردى. ئەمدى ئەلۋەتتە سىز دېگەن مەسىلىدە يەنە، ئىنسانلار خەتەرگە ئىنتايىن سەزگۈر كېلىدۇ. تىنچلىق ئەمەس. تىنچلىق ئىنسانلارنى ناھايىتى تېزلا بىر ئىشقا قوزغىيالمايدۇ. لېكىن خەتەر قوزغايدۇ. مەسىلەنگە، سىز بىر جاڭگالدا كېتىۋاتسىڭىز، تۇيۇقسىز ئالدىڭىزدا ئىلان چىقىپ قالسۇن. ئىلان چىقىپ قالسا، سىز كۆپ ئويلاپ ئولتۇرمايسىز ئۇ يەردە. بىر پىلان تۈزۈپ، ئىستراتېگىيە تۈزۈپ، قانداق قىلىمەن دەپ. يا ئىلاننى دەسسەيسىز، يا قاچىسىز ئارقىڭىزغا يەنە. شۇنداق. بۇنى ھەتتا سىز ئويلاپمۇ ئولتۇرمايسىز. بۇ ئىشلارنىڭ قانداق يۈز بەرگەنلىكىنى بىلمەيسىز. ئىنسانلار شۇنداق يارىتىلغان. ئەمدى بالىلارنىڭ ئىشىغا كەلسەك، بالىلارنىڭ ئاشۇ نامايىشقا قاتنىشىشى، شۇ بالىلارنىڭكى ئۇيغۇر مەسىلىسىگە كۆڭۈل بۆلۈشىگە تۈرتكە بولغان بىر گەپ. بۇرۇن ئانچە دىققەت قىلمىغان بۇ ئىشلارغا. نامايىشقا قاتنىشىش ئارقىلىق ھازىر ئۇيغۇرلار قانداق كۈندە قالغانلىقى، قانداق ئازاب ئوقۇبەتنىڭ ئىچىدە قالغانلىقى، قانداق ئېزىلىۋاتقانلىقى، ئاشۇنى بىلگەندىن كېيىن نامايىش ئارقىلىق شۇنىڭ تۈرتكىسىدە شۇ ۋاقىتتىن باشلاپ ئۇيغۇرلارنىڭ ئىشلىرىغا كۆڭۈل بۆلىدىغان بولغان. مەسىلەن، مېنىڭكى بالىلىرىم سورايدۇ، دادا، ھازىر ئۇيغۇرلار ئەھۋاللىرى قانداق؟ ھازىر نېمە ئىشلار بولۇۋاتىدۇ ۋەتەندە دەپ سورايدۇ. ئاشۇنداق بىر نەرسە تۈرتكە بولغان گەپ بالىلار. شۇنداق، شۇنداق. كۆڭۈل بۆلۈشكە. شۇڭلاشقا ئەمدى، مەسىلەن، مۇشۇ مەن ئاتا-ئانىلار بىلەن پاراڭلىشىپ باقتىم. مەسىلەن، مۇشۇ بالىلار بىر نامايىشقا چىقىپ، ئاتا-ئانىلار ھازىر بالىلارنى ئېلىپ چىقىدىغان بولدى-دە. شۇنداق بالىلىرىدىكى روشەن ئۆزگىرىشلەرنى كۆرگەندىن ياقى بالىلارنى ئېلىپ چىقساق بولىدىكەن دەپ. شۇڭلاشقا مەنمۇ ئۆزۈمگە شۇنى نېمە قىلدىم؟ ئاشۇ نامايىشلار قاپ قالسا، بالامنى ئېلىپ چىقسام بولغۇدەك. بىرىنچى، مەن ئاشۇ بالامغا مۇشۇ بىزنىڭ كەپ قېلىشىمىزنىڭ نېمە ئۈچۈن مۇشۇ يەردە ئۆزىمىزنىڭ تۇپرىقىدىن ئايرىپ مۇشۇ يەرگە كەپ قالدۇق؟ نېمە ئۈچۈن بىز تەك بىر نېمە، يا ئاتا-ئانىمىز بولۇپ ھېچ نېمىمىز يوق، خۇددى توكتىن چىققان چۈجىدەك بىردەم ياشايمىز-دە. بۇ نەرسە نامايىشلاردا ھېس قىلدۇرالايدىكەنمەن دېگەن بۇ نەرسىگە كېلىپ قالدۇق. رەھمەت، ئەركىن ئاكا، بۇ سۆھبىتىمىز مۇشۇ يەردە ئاخىرلاشتۇرىمىز. سىزمۇ كەتتىڭىزمۇ؟ سىزگىمۇ رەھمەت. رەھمەت. باتارېيەسى تۈگەپ كەتتى.